Mujer, paz y territorio. La mujer hace un papel muy importante porque es un ser maravilloso, porque por medio de ella se puede llegar a un buen acuerdo, a una buena solución. Es una mediadora que cumple un buen papel ante esta situación. Así que por medio de ella, darle a conocer a sus hijos cuáles serían las funciones y cómo resolver un problema, y en cuanto para que las futuras generaciones los puedan transmitir de generación en generación y que no se pierda esto por nuestros usos y costumbres. La palabra, base fundamental para preservar la vida, la cultura y el orden social, se centra en el diálogo entre familias que buscan una solución equitativa. Saa'in tamüin sukuaippa wane wayuu jiet sünain wane kasachiki. Eesü tü wayuu jiet kapülain namüin maa aka naa'in na tooloyuukana. Asakinnüsü shia, jamüsü che'erapa, jamüsü saa'in pümüin, jamüsü che'epaa sukuaippa, kasa che'epaa sujutaakat alu'u, münüsü tü wayuu jiet, shi'nnaajünüle sukuaippa sümaa joo tü yalayalain shia sünain. Shikerolüin saliramüin wane kasachiki. Saainjaka aka sukuaippa, anasü meesü jütüma shia ma'i yaa. Nachuntüleje nala wayuukana nawalaawa, juwalaajapa namüin, jumoujapa namüin shia, nnojoliiwa kasain alatüin wamüin, nnojoliiwa kasain sülatüin sümüin wachooin, sümüin weikeyuu. Müsü tü wayuu jiet, maa aka tü sümaitpakat tü nii waitkat, maa aka tü eere tü kasain süsouktajatüin ama'ana, süma'ana, maa aka eere tü maa aka saa'in kakuuna, eere türa mürüt, aneeree shia, müsü nümüin aka saa'in süchon o suwalale nia, shi'nnaajünüle tü sümaa müin laülaakai saa'in sünain sukuaippa. Wainma sukuaippa tü jieyuukat, eesü saa'in tü jieyuukat, eekai tü nnojolüin sütüjaain saa'u tia. Shikerolüin sünainmüin wane kasachiki, nnojotsü asouktüin süka tü anakat akuaippa, asouktüsü ne'e süka tü sümoujeekai sukuaippa. Nümakat wayuu toolo sümüin, jietta paala, ko'uta paala pia, nnojotsü piain kakumalain, taya kakumalakat, münüsü tia. Sütüjaanüle aa'u sümaa shintüin sümaa sümoujeein sukuaippa joo tü aashajaanakat. Oo'ulaanakat aashajaanüin shia tü wayuu, ayaawata kasa sukuaippa, anouktakat sukuaippa tia. La mujer, así como dices tú, es la que tiene que hablar, pero hasta ahí, ¿cierto? Aconsejar en ese momento, pero hasta ahí. No tiene, para mí, o sea, desde mi punto de vista, no tiene tanta trascendencia la mujer. Wane wayuu jierü yala joyotiraasü yala sümaa müinka eere wane pütchi ojuittüin sa'akajee süpüshi. Jamüsü sukuaippa yalajiraasü shia, kanüikisü yalaya süpüla anainjatüin, kache'einjatüin amüinyuu shia. Atüjaanajatüin aa'u. Jamüshiije nnojoire wane toolo yala sümaa, shiainjatü shia yalajiraainjatü, joyotiraainjatüin yala. Süka kapülainka ma'i tü jietkat amüinyuu, süka jamüsüinya shia, jierüin shia yalajiraa, müsü aka naa'in nukuaippa chi toolokai yala sa'akajiraa tü pütchikat. La mujer cumple un rol fundamental, contribuyendo con la pacificación y transmitiendo la palabra. Ane amaa na tepichikana, e'iküneein naa'in, süpüla eeinjatüin joo nekiiru'u tia, nekiiru'uinjatüin joo tü sukuaippa wayuu pasümaiwa, eere wane wayuu aashajaaka namaa. Natüjaainjatüin joo saa'u sukuaippa wayuu sümaiwa, na saa'in na tepichikana, nnojo saa'in natüjaa aa'u na tepichi jo'uuyuukana maa'u, nnojo kasa nekiiru'uin. Naata ne'e tü sulu'ukat nekii, ne'e maa'utpünaa ne'e aka yaain yaa'aya. Akaasa joo na tepichikana, ne'ikünüin, eeinjatü wane kasa alatakat sulu'u nekii, eeinjatü joo alatuuin sulu'u nekii, müsüle'erüin tü wakuaippa wamaiwala, anaajatü jintulu müinjatüin yaa'aya. Sütüle saa'in sukuaippa tia. Aka wattakai müinka kachiiruale saa'in tü tepichikat maa'ulu shia, süsakile süchiirua, kanainre saa'in tü sukuaippakat laülaa, ayateeria sütüma. Makaasa müinka wanaawale shia müin aka saa'in sukuaippa tü alijunakat, moteet saa'in, nnojoleet anain saa'in tia makat. Anainjatkat shia ayateerü shia müinka kachiiruale saa'in, ayatakuu sümüle süchajaain sukuaippa, jamüinjatüin sukuaippa, suuliajatü machiküin tü tia makat sukuaippakat tü wayuukolüirua sümaiwa. Ayatüinjatia waneepia, nnojotsü aja'ttajatüin shia tia makan. Hilos que tejen la paz, telares que combinan vistosos colores, los cuales se ven reflejados en la belleza de la tranquilidad. Consejos sabios que serán tomados en cuenta. Mujer wayuu, símbolo de continuidad en nuestro territorio.